ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ Dekh To Sehi channel ᱯᱟᱭᱛᱮ ᱥᱚᱥᱤ ᱥᱩᱸᱰᱤ ᱛᱤᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱱᱮᱱ video ᱮᱥᱢᱟᱨᱟᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱡᱟᱜᱟᱨᱮᱭᱟ, ᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱟᱭᱩᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱮᱱ video ᱠᱟ ᱠᱟᱴᱟᱣ ᱠᱮᱛᱮ ᱡᱚᱠᱟ ᱵᱩ ᱱᱮᱞᱮ ᱛᱮ ᱦᱩᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ video ᱵᱟᱯᱟ ᱢᱟ ᱠᱚ, ᱫᱟᱫᱟ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱚ, ᱢᱟᱢᱩ ᱛᱮᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮᱯᱮ ᱱᱮᱞ ᱛᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱜᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱠᱚᱯᱮ, ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱠᱟᱴᱟᱣ ᱵᱚᱸᱜᱟᱭᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱱᱮᱞ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱡᱚᱠᱟᱣ ᱠᱟ ᱠᱟᱴᱟᱣ ᱛᱮᱭᱟ, ᱟᱯᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱯᱮ ᱱᱮᱞ ᱪᱟᱵᱟᱭ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ video ᱵᱩ ᱟᱨᱟᱢᱵᱚᱭ ᱛᱟᱱᱟ᱾ School college ᱠᱚᱨᱮ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱟᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱮᱠᱚ, ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱭᱩᱢ ᱛᱟᱱ ᱱᱮᱞ ᱛᱟᱱ ᱠᱚ, ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱚᱜᱮ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱩ ᱩᱲᱩᱡ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱮᱠᱚ school ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟ ᱠᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱥᱮᱯᱮᱰ ᱦᱟᱯᱟᱱᱩᱢ ᱮᱱᱟ ᱠᱚ, ᱚᱠᱚᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱱᱟ ᱠᱚ ᱦᱟᱯᱟᱱᱩᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, school college ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱞᱮ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱡᱚᱠᱟᱣ ᱠᱟ ᱨᱤᱧ ᱠᱮᱫ ᱯᱮ ᱱᱮᱞ ᱪᱟᱵᱟᱭ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱫᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ ᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱡᱩᱲᱤ ᱞᱚ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱠᱮᱛᱮ, ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱚᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱪᱤ ᱠᱩᱭ ᱦᱚᱱ ᱡᱩᱲᱤ, ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱚ ᱥᱮᱱ ᱛᱟᱱ? ᱮᱱᱠᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱛᱮ, ᱵᱟᱡᱟᱨᱟᱜ ᱦᱚᱱᱚᱨ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱩᱭ ᱦᱚᱱᱚᱜ ᱦᱩᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱚᱱᱚᱜ ᱦᱩᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ, college ᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, college ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱠᱮᱛᱮ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ᱾ College ᱞᱚ ᱛᱮ ᱟᱭ extra class ᱮ class ᱛᱟᱱ ᱪᱤ? Extra class ᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮ ᱛᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱛᱚ᱾ ᱱᱟ ᱵᱟᱨᱥᱤᱝ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱫᱤᱱ ᱠᱚᱨᱮ college ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱦᱚ ᱠᱚ, ᱱᱟ ᱵᱟᱨᱥᱤᱝ ᱥᱮᱯᱮᱰ ᱦᱟᱯᱟᱱᱩᱢ ᱠᱚ᱾ ᱠᱟ ᱪᱤᱱᱟ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱪᱤᱱᱟ ᱟᱯᱮ college ᱯᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱟ extra class ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ? Extra class ᱩᱯᱟᱭ ᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱫᱚ college ᱨᱮ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱜᱮ᱾ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮ ᱠᱮ ᱜᱮᱭᱟ, boyfriend, girlfriend, ᱟᱯᱟᱥᱟᱨᱟ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ, ᱮᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱞᱚ, college ᱵᱟᱜᱮ ᱠᱮᱛᱮ ᱦᱚᱱᱚᱨ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ college ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱡᱟᱜᱟᱨᱮ ᱛᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱮᱱᱛᱮ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱠᱚ ᱚᱞᱟ᱾ ᱚᱞᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱨᱤ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ, college ᱵᱟᱜᱮ ᱠᱮᱛᱮ, ᱠᱩᱭ ᱦᱚᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱞᱚ ᱦᱟᱛᱩᱭᱛᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱤᱱᱮ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱚᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱞᱚ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮ ᱦᱚᱱᱚᱨ ᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱫᱚ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱠᱮᱫᱮ, ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱟᱞᱮ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱡᱟᱨ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱱᱮᱞᱮᱭ ᱛᱮᱱᱮ, ᱚᱠᱚᱱ ᱥᱮᱯᱮᱰᱟ ᱵᱟᱭᱤᱠ ᱪᱟᱱᱟ ᱵᱚᱫᱚ ᱵᱚᱥᱮᱱ ᱛᱮ ᱦᱚᱱᱚᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱭᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱡᱤ᱾ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱚ ᱵᱩ ᱩᱲᱩᱡ ᱜᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱱᱤᱢᱤᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱤᱱᱠᱟ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱱᱮ ᱱᱮᱞᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱜᱮ ᱵᱩ ᱟᱭᱩᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ, ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱠᱩᱞ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱮᱠᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱱᱟ ᱪᱷᱩᱴᱤ ᱠᱟᱱᱮ᱾ ᱥᱠᱩᱞ ᱞᱮ ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱴᱚ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱠᱩᱞ ᱮᱛᱮ ᱚᱞ ᱭᱟᱱᱟ, recently ᱥᱠᱩᱞ ᱮᱛᱮ ᱠᱚ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱠᱩᱞ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱮᱫᱟᱭ ᱛᱮ, ᱥᱠᱩᱞ meeting ᱠᱚ ᱰᱟᱠᱟᱣ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱥᱮᱱ ᱞᱮᱱᱚᱜᱼᱟ ᱞᱮ᱾ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱮᱱᱟᱭ ᱛᱮ, ᱮᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ ᱛᱟᱭᱤᱱᱮ ᱪᱤ ᱟᱭᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱚᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮ ᱛᱟᱭᱤᱱᱮ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱡᱤ ᱫᱟᱭ ᱛᱮ? ᱢᱮᱱᱫᱚ, ᱮᱱᱮᱱ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟᱭᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ? ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱵᱩ ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ, ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱦᱚ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱠᱟ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱠᱮᱱᱛᱮ ᱟᱭ ᱥᱩᱝᱜᱮᱰ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱮᱭᱟ, ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱞᱚᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ, ᱮᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱫᱚ ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱚᱱᱚ ᱦᱚᱵᱟ ᱫᱟᱭ ᱠᱮᱱᱟ, ᱠᱩᱭ ᱦᱚᱱᱚ ᱦᱚᱵᱟ ᱫᱟᱭ᱾ ᱤᱱᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱚᱠᱚᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱚ ᱛᱮ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱵᱩ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱫᱟᱭ᱾ ᱮᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱞᱚ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱛᱮ, ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱚᱱ ᱡᱩᱲᱤ ᱞᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱭᱟᱱᱛᱮ, ᱟᱠᱚ ᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱱᱚᱨ ᱭᱟᱱ, ᱪᱤ ᱟᱠᱚ ᱦᱟᱛᱩ ᱦᱚᱱᱚᱨ ᱭᱟᱱ, ᱪᱤ ᱵᱟᱡᱟᱨᱟᱜ ᱦᱚᱱᱚᱨ ᱭᱟᱱ, ᱪᱤ ᱦᱳᱴᱮᱞ ᱨᱮ ᱛᱟᱭ ᱭᱮᱱ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱤᱫᱟᱹ ᱠᱟᱭ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱭᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫᱟ ᱠᱟ ᱜᱮ, ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱧᱮ, ᱜᱟᱯᱟ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱤᱧ ᱥᱮᱱᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱠᱩᱞ ᱨᱮ ᱛᱟᱭ ᱠᱮᱱᱛᱮ ᱜᱟᱯᱟ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮ, ᱪᱤ ᱡᱩᱲᱤ ᱞᱚ ᱦᱚᱱᱚᱨ ᱠᱮᱱᱛᱮ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟ ᱦᱚᱱᱚᱨ ᱠᱮᱱᱛᱮ ᱜᱟᱯᱟ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱮ᱾ ᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱠᱩᱞ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱮᱱᱟ, ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱛᱮᱭᱟ ᱠᱟᱡᱤ, ᱚᱣᱟᱜ ᱨᱮ ᱵᱟᱹᱣ ᱫᱟᱫᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱪᱤ ᱵᱟᱯᱟ ᱢᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱟᱠᱚ ᱞᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱠᱟ, ᱱᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱱᱟ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱟᱞᱮ, ᱠᱟᱭ ᱵᱚᱨᱚᱭᱟ, ᱠᱟᱭ ᱟᱰᱚᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱠᱟᱵᱩ ᱩᱲᱩᱡ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱮᱱ ᱵᱚᱨᱚ ᱛᱟᱭᱠᱮᱱᱟ ᱦᱩᱲᱤᱝ ᱨᱮ᱾ ᱮᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱪᱤᱢᱤᱛᱮ ᱟᱭ ᱥᱩᱝᱜᱮᱰ ᱥᱮᱱᱚᱜ ᱢᱮ ᱡᱩ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱦᱩᱲᱤᱝ ᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱛᱟᱭᱠᱮᱱᱟ, ᱤᱢᱤᱛᱮ ᱟᱭ ᱵᱚᱨᱚᱭ ᱛᱟᱭᱠᱮᱱᱟ, ᱟᱧ ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱩᱢᱵᱩ ᱠᱤᱧ ᱨᱮᱫᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱤᱰᱤᱧᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ, ᱮᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱩ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱱ ᱯᱚᱨᱮ, ᱟᱵᱩ ᱵᱚᱨᱚᱭ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱱᱮᱱ ᱢᱟᱹᱭ ᱚᱸᱰᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱩᱢᱵᱩ ᱠᱤ ᱢᱟᱱ ᱠᱤ, ᱚᱠᱚᱱ ᱯᱟ ᱠᱚ ᱤᱰ ᱠᱤ ᱢᱟᱱ ᱠᱤ᱾ ᱟᱵᱩ ᱜᱮ ᱫᱚ ᱵᱩ ᱟᱫᱟᱭ ᱛᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱮᱱᱟ, ᱵᱩᱫᱤ ᱜᱮᱭᱟᱱ ᱵᱚᱞᱚ ᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱨᱟ ᱜᱟᱴ ᱠᱚ ᱩᱨᱩᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱦᱚᱨᱟ ᱜᱟᱴ ᱩᱨᱩᱢ ᱠᱮᱫᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱭ ᱢᱤᱰᱚ ᱦᱚᱨᱟ ᱵᱟᱜᱮ ᱠᱮᱛᱮ Moe hora tio seno akana. Enka ge soben hoko urum dorkar. Ape mai te ko, apeya lagi. Okon ko school kaji kete boyfriend ko lo honor, college kaji kete bike chana dubkente honor, en mai te ko pure tu pure nen kaji nelepe, nen kaji ko ayumepe. Jodi ape school kaji kete okon boyfriend lo aya hatu pe honoryan, chi okon hotel re pe tayiyene, enredo imine gari ne tising mai sina kana, kae huju hure tene mente, uwa re esu ko uru tene ge. Uru tente ko phone tanredo, mai mene: kage, ain do school re mina nyema, gapa sita ain sina ura tana. Ama imin kaji ayum kete, ma ma do santo yana: ka, aleya mai school re mine. Am gida school rem kaji kede, am okonam seno yana? Jodi intare okon durghotona ghoti boi yana, am do school re ko nam mia, chi am okon parem chike yana, ina ko nama? Am jodi tising boyfriend lo honor honor te, okon ta gari accident re, okon tarem goi yana, chi okon tarem bati yene, okon tarem kata ti kom choi yana. Endo, gapater sita jodi news re hujue, nen mai te ko, niku nen hon ko gari accident re kata ko choi yana, chi okon tar ko gonoi yana mente. Endo, en bapa ma ko do okona ko nama, en school gida ko sena. En school sen kina to kuli kowa: ka, aleya mai ula ruju lina, ape school re tai kina, okon ki pe? Endo do nitar do, dosi do okoe yana? Ape nije te pe urun dorkar. Kage, nen kaji do, nen jagar do, ape nije uru kente. Jodi na biswas wa kate jodi ini lo pe seno yante, pura re ja pe chikiyan, chi ayo okon par akarin ke pe. Endo do okoe nam le pe? Chirgile tane da pe? Ha? Jodi kape chirgile tana, bugi lika urui pe. Jodi college seno tante, para bagia tute, bike chana dub kente ko honor tana, indo ina do esu bul tene. School nutum kete, boyfriend ko lo honor tene te, okon hotel re pe taini, ina esu bul tene. Ape man ko bul eya, uwa ren ko bapa ma te ko endia bodnam ko ayumeya. Ka bugi man. Endo, ne nikan uru ko, ne nikan ka bugin uru ko, na ko bage kete, honor uru ko bage kete, abu chimite okon abu dorkar awa, uwa ren ko lo jagar kete. Dada te ko mina ko chi bapa te ko mina kowa. Ka dada, ain ninan dorkara, ain nen bajar seno dorkar. Am te kam name redo, ain o ain seno a, dulang dada lo lang seno lang, agui lang mente. Jodi school pe seno yana, chikan meeting to akana, dada te ko bapa te ko mina kowa. Jodi bapa te ko, dada te ko bang ko, ma te ko, dai te ko mina kowa. Dulabu seno abu. Chikan meeting ko daka wakada, sen leno abu, huju abu. Inka, bugi lika uwa ren ko lo jagar kete, okona dorkar en jaga ke bita kena ete, ruwe hure pe, safe re pe tayu. Jodi ne nikan bul botka paiti pe paiti iye ja, disum re kape bachawa. Endo, tising do nimin jagar kete ge ling jagar ling muchede tana. Endo, ondo bu nelu a, ondo huju video re.